ST khang tabui swna reservation tii bam tuang cho? Education khou bam nuh e, politics khou bam nuh e, ram ki tei assembly khou bam nuh e, employment khou bam nuh e. ST khang na ram mak e, SC, ST, OBC kaniw the. Tribe mei ram makmei, general category nunc hei, tribe mei tuang lam, samei kiu ST tuang lam, or aniu tuang lam khou hei, lam riuna kulungc nuh dai, or kaniw kulungcna katuang ta lungc zut bam nuh dai hei the. Kusa ni ni, mi tuang video khou than thiakna thay puni the, kalang khat ruina ST nei bammei reservation khang nei bammei ki nai bam nuh e, tiki thu kansak thu hei khang ram e na. Bai tap mi tuang purpose akhat nai na, nai bam tuang e na, mi tuang video khou hei than thiakna thay puni the. Kumna India khou hei, society hei, kidaw khai rau e kalang. Main swna kanei khai rau e. Number one khou ST, SC, OBC, EWS, person with disabilities, kumna kaza kaza nai. Number two khou ruina general category or open category twna khai rau e. Kumna Indian Constitution khou hei right to equality nai. Mei guayna India mei mansei guay hei ncham rap de, equal de twmei tei Indian Constitution khou nai e. Kumna SC ta bammei tei thow cho, ST ta bammei tei thow cho, OBC kadai thu SC le ST ta sa rau puni asei hei. Tabui swna kaniw hei seat reservation, education khou, employment khou, any service khou tii bam tuang cho, representation khou nganv hei, parliament khou nganv. Ataw ataw sina, Indian Parliament, Lok Sabha khou hei, 84 tu gay thu SC khang tiina ni, hei kumna 47 seat tu gay thu ST khang reservation tiina, Indian Constitution Article 330 bang khou. First khou thu SC tuang category hei tabui swna lou tuang cho, Constitution Article 341 bang khou. Indian tuang Constitution Article 341 bang khou hei, or 46 bang khou hei, India mei tuang society category khou hei SC tuang status tii rau e na. Kalang khat de, status peyna ri de, SC nai, OBC nai, ST nai, general category nai, SC ta sa bam tuang e ataw. Thow thow ta SC tuang category khou lou bo twbi ganv khou, number one khou thu theidau theidau hei India zanc sina pat makmei ganv khou, Hindustan ta bampui ganv khou, India hei hei phau the twmei sina thay makpui ganv khou hei, India sa ra khou mei ganv khou thu India zanc mak e. Nai tanpui tang ni sinsw timei hei, India hei Varna system hei ta gayna bam khwan e twna sa e, hei ta caste system twna sa e na. Caste system khou hei class hei padeih khai rau tuang. Number one khou thu Brahmin the, number two khou thu Kshatriyas the, number three khou thu Vaishyas, number four khou ruina Shudras khai rau tuang. Brahmin ruina ravchaptatmei nunc the, Kshatriyas ruina rihmei nunc the, Vaishyas ruina langguan langdangmei nunc the, syan siliangmei nunc hei Vaishyas tei twna sa e. Shudras ruina Brahmin, Kshatriyas, Vaishyas kaniw ti hei chakhwang swna kaniw tuang simrui sw tuang the. Tiki thu mei tuang class khou kazauh makmei ganvsak naina si hei ta tabui kaw bo. Ambedkar ruina Dalits twna kaw rau e na. Dalits samei thu broken, kina mak khe kaniw thu oppressed twna ni kaw re. Kaniw thu ryanramei nunc the, kaniw thu tabui sa khou tu ningmei kaimei nunc twna untouchability twna pampui ganv khou e. Ambedkar ni mei tuang Dalits tuang category khou bammei na. Mei tuang Dalits samei Ambedkar ruina kaw rau tuang e. Kaniw hei kummei na si, kaniw ruina kahi ramei puat tui hei, mei tuang class padeihmei nunc hei kahi dam mak khe. Kaniw tuang zangloumei tuang dui khou tei gang dam mak khe. Public tuang bam azuh khou ni kaniw hei bammei tui tei, mansei azuh hei caste padeih kazauhmei nunc ti hei kazauh dam mak khe na, guang dam mak khe na, mei bam khou tei ritually phuam the, tanahmei nunc the, kaniw kahi ramei puat tu ma, kaniw ta meng e twna mpeyna sw bammei tuang group e twna si Dalits nunc ni hei, hei ta untouchable twna kaw e. Kaniw ta phuam de, bam cham nuhmei, tu cham nuhmei, kahi nuhmei twmei nunc za rina. Tiki thu khou hei Britishmei nunc ruina akum kaw rau bo tabui ganv khou hei Harijan twna kaw rau e. Samei kabak thu Ravguangmei nunc, as tangnu tu gay ding e, mi hei Christian tuang background khou ruina sa dim khang e, nangniw tu gay ding e, nangniw tu mpeyna nkhamei nunc the twbi zaeng khou ruina Ravguangmei nunc twna kaw rau e na, hei ta Harijan twna kaw e Britishmei nunc ruina. Kanu ta kaganv tu discriminate sw, discriminate samei kabak kiu thu, nang khang rapa ruh ti ta akhang rapa lakhat ti hei the. Kummei tu tei pa ruhna tiimpu khang ta discriminate sw na si. Nang khang tu gay gayna sw rau, nang khang tu sina sw rau. Kummei tu tei hei discriminate sa na. Samei tu treatment ncham makmei ta discrimination twna sa na. Tabui zaeng swna kaniw hei mansei hei di kareng mak khang, tabui zaeng swna kaniw ta kahi nuhmei, kaniw hei phuammei nunc de twna sisimei taanv ti tana bammei hei. Hei ta discrimination sa na si. Brahmin sa ta ngan tuang the, Kshatriyas rihmei nunc, Vaishyas tui tei langguan langdangmei nunc, sensimei nunc tei Shudras tui tei hei nunc kathumh ti hei serve sw bammei nunc. Tiki thu ataw thu India hei independence phang the, hei the. India mei independence phang bi tang thu Article 17 hei fundamental right khou bam the, untouchable, Dalit samei nai da nuh mak khe, ataw thu mei guay ni equal di the. Caste system ni nai da nuh mak khe, ram guay ni equal di the twna Article 17 hei lou di chi. Heikumna Indian Constitution fundamental right bang khou Article 14 khou ruina 18 phau hei ni nai reyna bam khwan the. Right to equality, mei guayna ncham de, mei guayna ncham khang hei equality nai the twna naina si. Public employment khou tabui kagena mei guay kum bam e tiki thu kaganv kathuina kaniw hei marginalize sw tan tan bam kani de twmei tei India law kasiammei nunc thayna. Kaniw hei general category nunc le khat chana compete sw ngam ni tu hamh mak ge, samei thu khat chana adang ngam ni tu hamh mak ge, tabui bui ni. Heikumhmei zaeng khou ruina kaniw kaganv kathuina marginalize samei ki thu bai tap tamna kumna kai tan tan bam kani de twmei ta thayna. Mei ganv khou tei India mei fundamental rights America mei tuang copy swna Article 14 khou ruina 18 phau hei right to equality hei incorporate ta sw rau na si. Equality before law, right to equal opportunity kazat kazat kumna lou tina si. Mei guayna equal de, mei guayna nchamlap de hei tina si. Mei guayna opportunity ni cham de, mei guayna chamlap the twna lou tuang. Tiki thu khou hei problem taimei kai gang na si. Equality ta bam e tiki thu khou hei problem taimei kai guang tuang. Tabui problem cho tabui ganv khou hei Dalits tuang kazauhmei nunc guay hei general category nunc le twna tabui nunc ni sin compete sw ngam ni tu hamh mak ge. Example sa khou, education khou sa khou, institution khou sa khou, university khou sa khou, khou ti hei hut tho tabui ganv khou hei mei bam khou tei mei guayna opportunity nai de, mei guayna right to equal opportunity for employment, public employment de ta bam e tiki thu advantage swmei mei tuang society nunc guay thu mei tuang university ta khou ta gut duit kani di the, education khou hut duit kani di the, employment khou hut duit kani di the, tiki thu mei tuang backward tuang category ta tabui thiak hui ngam nina. Kaniw thu economically backward sw the, socially backward sw the, kaniw brain power backward sw di du ni se. Heikum e tui tei kaniw ti hei kaganv kathuina backward sw bam kani de, marginalize sw bam kani de, kaniw isolate sw bam kani de, equality samei hei saramei tuang equality ta ni tuang. Kalam thu backward class nunc guay thu kumna backward sw ki sw ki ta kani di the. Kalam thu kaniw ram guayna backward dina si. Economic khou bam nuh e, sendui line khou bam nuh e, ramei tei idea khou bam nuh e, ramei tei education khou bam nuh e, social khou bam nuh e, kaganv kathuina kaniw thu kaina hanna ta kani di the. Kumna opportunity, right to equal opportunity, right to equality ta bammei hei general category khangna ta panina kaniw thu kukit kukitna uk ta kani di the. Khou ti hei SC nunc, Dalits nunc, untouchable twna kawloumei nunc thu u tu kai kani di the. Khou tei empowerment sw khang ruina seat reservation nai tuang e. Or mei guayna nchamh de, equality samei tuang concept guang khang ruina reservation tii nuh mak khe twna kaniw khang ta help sw rau tuang e da. Mi ti hei equity twna kaw e. Heikumna equity ti rau e tu tei kaniw tei empower sw rauna, kaniw tei empower sw rau e tu tei ram guayna khou nchamh kani di the. Decision making khou, ramei tei education khou ram guayna khou participate samei thu kazauh tut kani di thena. Kumna mei guayna equal di the twmei tuang concept guang khang e da. Sa bammei hei kaganv kathuina general category na la ngam, kaganv kathuina kaniw ruina la ngam, post kagaymei azuh la ngam, education khou representation samei thu parliament khou seat azuh la ngam pui ganv khou hei. Heikum e tu tei khou hei backward class nunc thu u tu kai ni the, khou tei equality samei mak gena si. Tribe azuh kak khou hei, ramei tei communities azuh kak equality mak gena si. Heikumhmei zaeng khou ruina kaniw tei administration sin khang, kaniw ti hei manage sw khang, kaniw ti hei tabui sa khou thu govern sw chuina sw khang, kalang thayna govern sw khang ruina Indian Constitution Article 341 bang khou lou the. Kalang thayna kaniw tei administration sin khang ruina reservation khang bam nuh e, tabui khang bam nuh e. Kumhmei zaeng khou ruina mi bang khou kaniw guay, Dalits mei guay, untouchable guay, Harijan guay, hei guay broken guay, oppression, oppress samei thu SC ta sa tuang sin the. Hei guay mi tuang category guay ti hei SC khou lou ru kho twna administration sin khang ruina SC khou lou tuang e, Article 341 bang khou and Article 46. Pari rui mak ge, ataw ruina ST tuang guang dar khou peyna interesting swmei tuang de. Tabui swna reservation ti tuang cho twmei tuang pari hei luai mak ge, ataw ruina ST khou kung da ro khou. ST samei thu tribe sa tuang the, luai the. Tiki thu tribe guayna ST tuang status ti mak ge na. Taw hei, as mi hei tribe the, mi hei tribe the bam sini ST tu kazauh mak ge na, gay thu ni. Kalam kazauhmei lam ni peyna nai, mi tuang pari hei. Tiki thu Manipur khou bammei nunc thu ST de, aniu hei ST de, Rongmei nunc ST de, tabui ST sin de, ST sin timei thu India mei tuang constitution ruina chap chana recognize sw ra e, administration sin gay khang ruina. Fifth le sixth schedule bang khou naimei guay tei ST twna kau na. Mi ST nunc hei thau cho, hei de, kadai tu. Mi nunc guay hei, theidau India mei nunc guay, India mei nunc guay lungc thau rey rap khunna, khou ruina lungc bammei nunc ne twna sa na si. Tiki thu SC nunc thu, OBC nunc thu, India mei nunc tuang indigenous nunc bam mak nuh e twna sa na. Kaniw thu uri pagangmei nunc bam nuh de, asan san tu ruina guangmei nunc bam nuh de, ataw general category tu asan san tu ruina guangmei bam nuh de. Tiki thu ataw ST ti bammei mansei guay thu forest dweller nunc ne twna sa. Indigenous, indigenous samei thu theidau ruina kumna lungcna bammei nunc India khou hei. Thau rey khou India nai rey khou ruina, khou ruina kumna lungcna bammei nunc. Forest khou lungcna bammei nunc, tribe mei nunc ta sa tuang e na ni. Hei guay ti hei Adivasis twna kau ra e na. Adivasis ta te, sa te. Tiki thu tribe mei guay hei ST khou kazauh makmei azuh nai di de. Tiki thu tabui swna ST khou kazauh mak tuang? Kaniw hei tribe tu tribe de. Tiki thu ST khou kazauh makmei lam hei kasak nai tina. Kumna expert azuh nunc ruina. Kumna ST ti khang hei category kan sak nai na, criteria kan sak nai na. Tabui sw e tei nang ST tuang status phang pan tha twmei ta criteria kan sak nai. Mei ki thu tabui cho ta bi gan khou hei. Kamei hei primitive trait sw ni tuang. Katuang culture tu unique swna theidau ruina. Lungcna guangmei tuang, ataw taw na karai bammei tuang na makmei theidau ruina kumna nai bammei tuang condition. Ti hei ataw ni adopt swna bammei mansei nunc. Number two khou ruina distinct culture, katuang custom bam nuh e, tradition bam nuh e, culture bam nuh e, kaniw tuang hei unique swna nai bam ni tuang. Important sw riangmei tu hei de si, shyness of contact. Meic baihmei rui ni contact sw khang kamei katina zam hei bam ni twna si. Tribe mei nunc guay thu forest dweller, indigenous people nunc guay, India mei tuang indigenous people nunc guay hei. Mahau sa khou hei, kaniw hei meizak thei mai twna, meizak thei mai e, e kum meic baihmei rui kachu phou, phou kachu khang, kaniw hei ngam mak ge twna sa na. Ataw thei, general category, tribe mei nunc na makmei thu, azauc ti diu, kaniw hei how ra, pam kumna ariu nuang, pam khan huang, kachu nini kachu, bau mai katuang de, kaniw hei, tina smart smart katuang de. Kumna, hei kum makmei nunc, meizak thei maimei nunc, e guay khang ta. ST category ti tuang e, heikumna akhat ruina geographical isolation. Kaniw hei lamdak ruina nuh mak tuang. Hill area u tu bam tuang kaniw ni. Amei ta kaniw hei country mainland khou ruina bai tap tapna lungc bam tuang. Kummei tu tei administration ni sinsi puni, heikumna mainstream tuang mansei nunc le isolate tat swna sam ki thu bam khai tap tana bammei nunc tui. Hei nunc tei ni sw ni tuang. Number five khou ruina kaniw hei history khou bam nuh e, tabui khou bam nuh e, kaniw hei economically, socially, culturally, educationally, kaniw hei kagang thuina backward sw bammei nunc. Aniu tu backward sw ding e. Aniu ni ataw hei backward sw the ni sa nuh de. Kaling sa ta advance sw hak mak kumna ni, facility azuh ni mak kum ni, educationally, economically ni, heikum pui zaeng khou ruina. Hei king criteria khat kazauh the. Hei guay the. Hei guay criteria kazauh puni guay khou hei ST status tina. Heikumna ST status hei pang ti ti nuh mak ge. Hei tuang criteria hei kazauh makmei nunc khang thu ti mak ge na status hei. Heikumna thei, ta kamei gan khou hei ST demand swmei azuh na ding cho India khou. Aniu pau kachu tei ST demand sw khou tei protest swna, tabui swna bammei tu India government ruina ti mak ge na, kalam tu, mi tuang criteria hei fulfill sw ti mak na. Kaniw khang khou ST tirou ding ta thu, state baihmei ni nai thau puni na si. Example sa khou, kaniw shyness of contact mak ge, shyness of contact samei mak ge, kaniw meizak thei mak ge, sa the. Heikumhmei tuang, kei tu, kumhmei tuang mansei nunc khou hei, ST tirou pui gan khou hei, state azuh ni nai thau puni si. Khang ken, khang ken, khang ken tu thau puni si. Heikum pui zaeng khou ruina. Kaniw khang azuh hei India khou ST nai bam sina, ti mak ge na si. Ti ni ti nuh mak. Law ruina ni nuh mak. Heikumhmei zaeng khou ruina equality before the law. Kagang kathuina equality, right to equality, Article 14 khou ruina 18 phau hei. Sa bam tuang the, katuang the clause azuh ni nai. Tiki thu, aniu hei zauc, aniu how e, ST hei tabui swna ti tuang cho twmei tei. Criteria aniu how ding the. Hei guay threat tui nai bam the. Heikumna expert nunc azuh ruina study sw pui gan khou hei, ST tuang mansei nunc, SC tuang mansei nunc, OBC mansei nunc, kadai swna ST sa khou, hei guay hoi, tabui nungc na sina general category or open category, OC twna ni sai, hei nunc le tabui nungc na sina compete sw ngam ni thuam mak ge. Lik lisu khou bam nuh e, government job khou bam nuh e, smart swmei khou bam nuh e, tabui tabui bam ni, tabui bui bam khou do, mi nunc tei re aniu kha sina compare sw ngam ni thuam mak ge, compete sw ngam ni thuam mak ge. Ningting ni bai tap di tuina si kaniw re. Kummei tu tei equality ta bammei hei, saramei tuang equality ta punina. General category nunc thu kumna tak ni the. Si, tak ni the kau ku hai hai tak ni the. Aniu ruina bam du khit, bam du khit, bam du khit. Kummei tu tei right to equality thu tabui thangc ta kan tha hei the. Kumna ataw akhat du ruina right to equality bang khou hei, khatna hei, example ti rau puni e. Phum le tabian kanei hei, dui kan khang hei, right to equality, equality nai dina si. Equality nai dina khou hei, phum ni dui kan nuh de, tabian ni dui kan nuh de, phum ni dui kan nuh de, si ni dui kan nuh de, twmei tei equality ti rau the. Right to equality ti rau the. Tiki thu phum tu dui zek thay na, khou tei si tu dui zek thay mak ge na. Kum tei phum tu kumna ira ira ni zek ta kani di the, u ta kani di the. Si tu mei dui zek kan khang sw khou ruina thei ni ring ni thay mak ge na, kamei tu dui zek thaymei mei ram mak ge na. Kummei tu tei right to equality ta bammei hei kaba makmei tuang ni the, equality ta bammei hei kaba makmei tuang ni the, saramei tuang ni the. Phumna khang equality tai na si, mei equality ta bammei kiu phumna khang dina si kummei tei. Kummei zaeng khou ruina concept hei akhat guang the. Tabui concept cho twpui gan khou hei equity. Equity samei kaba kiu thu, equality hei nai de, tiki thu katuang talent bai bai the twmei ta. Katuang talent bai bai na nai the, heikumhmei zaeng khou ruina katuang talent baimei tharai na, kakhang ti hei talent kakhang hei baina, baina age naimei ti hei tirou tio hei di da. Kummei zaeng khou ruina equity tuang concept bang khou, equality tuang concept bang khou hei, phum ni dui zek thay the, zek ta ka the, si tu zek thay mak khe, kummei zaeng khou ruina si khang hei pum kasiamhlou nina re, hei di da equity ta bammei kiu. Ataw thu, si dui zek thay mak khe twpui zaeng khou ruina kakhang hei pum kasiamhlou the. Phum tu dui zek ta ka the, si thu kamei hei pum kan pun di the. Taw tei equality samei guang di si. Equality samei taw thu guang the, si ni taw tu dui kan pan nuh the. Hei tei equity twna kawna. Equity nai pui gan khou na ruina India khou hei equality nai khang dina si. Hei tarap lama India khou hei tribe mei nunc le, SC mei nunc le, OBC mei nunc le, general category mei le, samei kiu thu open category nunc le, tabui nunc na sina compare sw ngam ni thuam mak ge na si. Katuang talent bai bai di tuina, katuang ni smartness bai tap di tu e, economic khou rui ni zauc pui gan ni bai di tu e, ramei tei social luan gang puni bai di tu e, ningting luan khou gang puni kaniw ningting le khat se compare sw nuhmei ki tuina si. Heikummei tu tei equality ta bammei ta thau khang na cho. Kummei tu general category khang ni di tin si, tribe nunc guay thu kazauh mak kena si, si ta tina si kum ta. Kum ta, zi dui zek thaymei phum, general category thu um ku ta kani di tin si. Equality, right to equality ta bammei thau khang cho kummei tu tei general category khang na ta tua. Heikumhmei zaeng khou ruina equity tuang idea guangna reservation samei guang tuang e da. Mi guayna ncham khou tu tei, mi guayna equality nai khou tu tei, equity hei nai mak nuh mak khe, si khang pum kasiamhlou mei kumna kanei ncham ta tu khang. Heikumhmei zaeng khou ruina ST khang, SC khang, OBC khang seat reservation ti tuang e da. Education khou bam nuh e, hostel khou, hospital khou bam nuh e, representation khou bam nuh e, employment khou bam nuh e, promotion khou bam nuh e, appointment khou bam nuh e. Kummei tu tei kaniw hei ataw thu equality samei nai kani di the. Mi guayna zauc pui gan khou, nsamna sa pui gan khou hei, kabam khat khou thu empowerment sw khang rui e twna sa bam nuh e te. Tiki thu mei ta real concept na mak ge. Kaniw tei hei empower sw khang ni sa bam nuh e. Empowerment luan khou study sw pui gan khou hei, kaniw tei hei empower sw khang de, kaniw tei hei socially uplift sw khang de, mainstream khou tikzauc khang de, kaniw decision making khou tikzauc khang de twmei ta ariu puni, chapter khat khou. Tiki thu constitution luan zauc pui gan khou thu equality khang e. Chum de empowerment sw king kin de, kaniw tei hei mainstream khou bammei mansei azuh ta de twna, tw sa khou thu decision kadam la cham bam nuh khang hei ni equality ding e cho. Mi guayna ncham khou twpui zaeng khou ruina seat reservation ti tuang e da. Seat reservation ti mak ding e tu thei, kaniw thu, ST, SC kaniw thu mpeyna backward sw na si. Economic khou bam nuh e, social khou bam nuh e, tabui bui khou bam nuh e. Kummei tu tei khe khe bam kani di the, kaniw rana bam du kani di the, isolated sw bam du kani di the. Heikumna equality ta bammei hei, opportunity azu ti bammei hei, India mei nunc guay rui na hei zu gay gaymei employment sw khang opportunity, equal opportunity de kummei lam de ta bammei guay e, thau khang cho kummei tu tei. Kumna general category khang sinna ta kan e de twna kalam ta tabui bui bam sini, SC, ST kaniw thu, kaniw tei compare sw ngam mak khe twmei tuang naina expert azu rui na hi patmei tharai na. Kaniw tu hei ST le SC timei tabui khang cho ta pi gan khou administration sing khang e. Kalang thayna administration sing khang ni. ST rang khang si, SC rang khang si, OBC rang khang si twmei ta thay khang rui na lou tuang e de. Constitution rui na chap chana recognize sw lou tuang e. Khou hei Indian Constitution khou hei Article 14 hei, "State shall not deny to any person equality before the law," kho sa e. Discriminate sw nuh mak ge, India mei tuang Constitution, India mei tuang territory bang khou hei mansei kan khat na tei sini discriminate sw nuh mak ge twna i rau na. Tiki thu discriminate sw nuh dina, tabui thak discriminate sw khang, tabui gan khou hei marginalized tuang society, minority tuang society ti hei uplift sw khang rui na, kaniw ti hei kapuang thau khang rui na, discriminate sw nuh na si. Kalang khang tu reservation ti, aniu khang tu ti ma, hei de te. Discriminate swna samei kiu. Atei kummei zaeng khou ruina seat reservation ti mu nuh mak khe tabui zaeng khou ruina Article 15 clause 4 khou hei ti tuang e da. Mei tuang Article 15 clause 4 tabui sa bo tabui gan khou hei, any socially backward swmei, educationally backward swmei tuang mansei nunc guay khang thu, samei ki thu, SC le ST nunc khang thu, or OBC nunc khang thu, equality samei ki thu, mei guay ni ncham khang rui na, samei ki thu uplift sw khang, same di de, empower sw khang e same de, khat sini khenamei tuang mei. Kaniw khang thu special treatment sw nuh de, hei de. Kaniw khang thu discriminate sw nuh de, hei de. Article 14 na sa ding cho, discriminate sw nuh mak ge twna. Tiki thu discriminate sw nuh dina, special provision hei state rui na kasiamna. Tabui thak reservation azu tina, thow khang SC, ST, OBC, ramei tei disabilities azu khang. Kumna Article 15 clause 4 rui na kum sa bo tabui gan khou hei. Institution azu khou hei, ramei tei university khou bam nuh e, tabui tuang bam nuh e, kaniw khang hei, or any institution khou bam nuh e. Institution tu tei nchammei bam khou sa tuang e. Ram khat training ta kaimei bam khou, ramei ram khat nchammei bam khou, mei bam khou hei, kaniw khang hei reservation ti nina de, tabui khang cho tabui gan khou hei. Tabui sa khou tu, main group nunc guay khang hei, general category nunc guay rui nchamna bam tu khang. Ramei tei, mei tuang SC, ST nunc kaniw tei, minority nunc tei uplift sw khang twna ni same sa nuh de. Kum pi gan khou hei, category, general category nunc le, ramei tei minority nunc le, majority nunc le, kaniw hei nchamlap bam kani di the, twmei tuang idea da. Kaniw ti hei participate sw kani di the. Kumna Article 16 clause 4 kin lou de dina, kum zaeng kha rui na, kaniw ta uplift sw ma nuh mak ge, kaniw khang equality ti ma nuh mak ge, mei baihmei re twna. Kumna any post khou appoint sw pi gan khou, ramei tei promotion ti pi gan khou hei, kaniw khang thu reservation nai nina de twna nai di si. Tabui bang khou cho Article 16 clause 4 or hei na na mak ge, Article 335 bang khou ni nai e, Article 330, 334, any legislative assembly khou hei, kaniw khang ni lou nina de, Article 335, kaniw khang hei appointment service khou ti pi gan khou hei, post azu ti pi gan khou hei, kaniw khang ni reservation ti nina de, twmei ti hei incorporate sw lou tuang e da. Khou hei taw hei interesting swmei question akhat nai. ST na makmei rui na, or tribe mei na, tribe mei ram makmei rui na, or general category ni sa nuh e, OC ni sa nuh e, open category ni sa nuh e, mei nunc rui na, tribe mei tuang ram khou kalung nuh tei. Tribe mei ram sa nuh e, sa nuh e, ST tuang ram. ST tuang ram tu e tu tei schedule area twna kaw puni. Tu kummei schedule area, schedule tribe, schedule tribal area, samei tei confuse bam nuh e. Tribal area tu tei sixth schedule khou naimei nunc tuang area nunc ta re, ADC ta bam tei ni, heikumna schedule area tu tei SC, ST tuang area nunc ta re. ST rui na lungc bammei tuang area khou hei, tabui nungc na sina, tribe mei nunc ram makmei hei, kalung nuh mak ge, hei de. Ram ni kaniw hei, riu nuh mak ge. Kaniw hei, ST sw mak phau hei nuh mak ge na. Tiki thu kaniw hei, ST sw e, tu tei, ST tuang area khou, kalung nuh the, schedule area, president rui na declare sw raumei tuang area khou. Example sa khou taw, aniu kabam azu khou e, Manipur khou pha how e, ST tuang, ST naina bammei tei ni, ramei tei India khou ST naina bammei azu nai, kaniw hei ST sw mak phau hei, lam riu nuh mak ge, SC, ST tuang area khou kalung nuh mak ge, hei de. Tiki thu kaniw hei ST sw e, tu tei, samei tu any non-tribal ni India khou. Any non-tribal rui na ST phang e, tu tei, ST tuang area khou, hill area khou, ramei tei, aniu tuang area khou kurung thum bam sina, law ruina ramh sa dat ngam ni thu mak khe. Aniu ruina adang khang na di the. Kum tin de, ataw hei ST tuang di nai bam gaymei ni, man India khou hei. ST phang e tu tei, mei tuang ST, mei tuang ram, samei tu aniu tuang ram khou hei, kurung nuh the, twmei tu nai tua. Kummei tu tei, crore, crore tina, aniu ram khou kurung ni di si. Mei tuang area khou nangniw sinswmei lam khou, crore lu khou zolou tho, crore pung khou zolou tho, twpui gan khou, thau ruina ti ma ngam nina. Kummei tu tei, kurung thum kani di thina. Mei zam idea e, educational purpose khang sa tuang e. ST swmei tuang benefits azu. Khou hei aniu confuse nuhmei tuang akhat nai. Sixth schedule twna sai. ST hei thau sw hei the. ST hei sixth schedule khou bammei nunc guay tini ST sa de. Fifth schedule khou bammei nunc guay tini SC sa de. Tiki thu fifth schedule, sixth schedule hei tabui khinamei nai cho hei the. Fifth schedule hei Manipurmei ni, aniu tribemei nunc hei fifth schedule bang khou bammei na. Heikumna mainland khou state lu ru gay kani fifth schedule tina si. Tiki thu sixth schedule ta tabui. Sixth schedule hei Assam, Tripura, Meghalaya, rammei ki tei Mizoram kaniw khang tina. Mi kaniw khang timei thu tabui khang cho twpui gan khou hei, kaniw tuang identity, culture, kaniw tuang unique tradition azu nai e twpui zaeng khou ruina. Kaniw ram karana ruina law sin nu khang, govern sw da khang, administration sin nu khang, ruina kaniw khou power tirau tua. Mei sixth schedule bang khou hei Autonomous District Council naina. Mi tuang Autonomous District Council hei chap chamei Parliament kum tuang thina si. Kaling sa tei Legislative Assembly kum tuang thina. Mi tuang state padeih khou ni tribal area khou hei. Heikumna kaniw ruina decision la nuhmei bam. Ata pan nai khou hei Parliament ruina law hei kasiamna, act hei pass sw bam sini. Mi tuang Autonomous District Council, mi four state khou tho, four state tribal area khou tho, Parliament ruina kasiamloumei tuang law ti hei piu ni ta piu, piu zi tan kaniw ning dina. Tiki thu ta aniu thay, aniu bang khou thu tabui sw the. Parliament ruina law pass sw ta luai the, aniu kum piu rap khang ni dina si. Tiki thu mi tuang state padeih tribal area khou tho, kum mak ge na. Kaniw ruina law hei pass sw kai bam sini, centre ruina pass sw kai bam sini. Mi tuang Autonomous District Council ruina, mi tuang thu aniu area khou thu piu zi e tw puni kaniw hei reject sw kani de. O, piu ru khou tiki thu kan sa modify sw khou, tu tei kaniw hei modify sw kani din si. Tiki thu area kaguayna khou thu nhammei mi de. Tabui area khou cho twpui gan khou hei, lam dui ram khou, number one, number two khou ruina forest lam khou, number three khou ruina tax lamei lam khou. Kumna number four khou ruina dui ni water resources azu e, manage sw khang canal bam nuh e, pukri bam nuh e, rammei tei agriculture, galau tamei tabui bui luan khou. Kumna social tuang custom ni, mansei tuang custom azu nai ring cho, marriage lam khou, social custom sei tu marriage lam khou, rammei tei divorce swmei lam khou. Heikumhmei luan khou e, heikumna akhat ruina inheritance, property inheritance swmei luan khou law zu nai ring cho. Heikumna paisa lending swmei tariff kaimei lam khou, rammei tei village tuang governments lam khou azu naina si. Health bam nuh e, sanitation bam nuh e, mining, mineral, mining sam tu mineral chaupat chauhutmei lam khou hei guay hei Autonomous District Council ruina law kasiam dui kani dina si. Tax collect sa, tax collect swmei phau hei kaniw ruina sin dui kani dina. Mi tuang area khou hei Parliament ruina law kasiam de sa khou, India mi guay khang kasiam de, pass sw kai de, act pass sw de. Tiki thu mi tuang four state khou hei Assam, Meghalaya, Mizoram, Tripura khou hei, mi tuang law thu aniu piu zi e, aniu khou hei, mi hei aniu chana chang ni tu mak ge tu tei, mi tuang area lu bang khou kazau e tu tei, kaniw piu ni thu mak ge, reject sw kani de. Piu bam sini modify sw kani de, or kaniw hei piu nuh e, hei de. Kumna aniu thay nimei ruina Manipur hei ADC nai da hei de. Tiki thu Manipur hei Sixth Schedule bang khou bam mak ge. Tiki thu ADC nai dina si. Mi hei confuse sw bam nuh e. Kum tina cho twpui gan khou hei Hill Areas Committee bang khou Autonomous District Council hei Manipur hei naina. Tiki thu effective sw mak ge. Mi hei khat chana effective sw mak ge. Sixth Schedule kum chang tamei ta thu articles azu ruina phong pat da re. Kumna akhat ruina khou hei confuse nuhmei tuang akhat na ILP ta bam tu tabui. ILP hei naimei hei kaling sai tu tei, lai khou thu 18 gan khou ruina nai tuang the mi hei, British mi nunc ruina. Tabui khang cho twpui gan khou hei Assam khou naimei tuang area guay hei, tabui khang cho twpui gan khou hei North Eastern State khou hei tribe nunc guay azu hei unique swmei tuang identity nai e, culture nai e, tradition nai e, kaniw tuang rammei tei custom bai tat tamei nai e, hei ta protect sw khang ruina ILP nai tuang e na si. Kaniw hei mi tuang area khou guang ni de guang nuh de. Tiki thu guang bam sin tu permit akhat bang khou, permission akhat bang khou, chezaeng akhat bang khou guang o twmei tei re da. Kaniw tuang identity, atuang kaniw tuang culture hei mpeyna vulnerable sw e, samei ki thu, maan nuh e twpui zaeng khou ruina. Mi le tii maan mak khang ruina nai tuang e na. Example khou ta hei Manipur khou hei, kum mainland tamei nunc guang pui gaeng khou kaniw hei ILP tuang chezaeng document sinna guang pui tei na. Kalam tu kaniw hei Manipur khou patpha pan the sa khou. Patpha khang ni rai nai na si, ILP mak tei. Patpha lungc padik the sa khou. Hei kum pui gaeng khou hei kabang si de ta nunc kan si. Kum ta Manipur mei tuang culture zu maan kan ni the, culture hei tana na ni sw tana na, mix up swna, kaniw tuang language maan kan ni the, kaniw tuang dance kummei kazat kazat maan kan ni the, tradition maan kan ni the, twpui zaeng khou ruina. Mi hei permit akhat bang khou sw mak nuh mak khe, mi ta protect sw mak nuh mak khe twpui zaeng khou ruina ILP nai tuang e na. Kum ILP hei, ta hei tabui bui nai bo, India khou twpui gaeng khou hei Arunachal Pradesh nai, Nagaland nai, kumna Mizoram nai, Manipur nai. Mi guay state khou hei nang huni sini, mi guay state khou hei mainland tamei mansei azu tourist bam nuh e, non-local bam nuh e, hei guay huni e tu tei permission bang khou hap ta di the, document hei bu ta di the. Nang san pou bam nina twmei ta ni hei ta than thiak bu ta di the. Mi guay na thank you the, charommei khang tei thank you.